And that's for the raffle. Pang-raffle siya ni. Ayo ya. Mangsu-mangsu tiya. Ayo, ayo. Palakpakan. Talaga, talaga. Ay, star dancer. Ayan na star dancer da. Si Brenda Duco. Star dancer of the night. Brenda Duco. Manamang kayo. SEGA entry for Tourism Month. Like, share, subscribe. This is Radyo Sagada 104.7 FM. You are watching SEGA. Sagada Environmental Guides Association, entry for the Tourism Month.